Агәабзиара иамоуп хьӡык, ахьаақәа, ахьӡқәа рацәаны. Аскарлатина ахәыҷқәа ирыхьуа чымазароуп, уи ацәырҵшьеи ахәышәтәреи егьырҭ ачымазарақәа иреиԥшӡам. Апрофилактикатә уснагӡатәқәагьы даҽакала иҟоуп. Аскарлатина аҟынтәи алаҵа ыҟаӡам, ачымазара злаҽу иҟынтәи акра мариоуп. Уи ахкы еснагь иҟан ҳәа азгәалҭоит Гәдоуҭа араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанба. Ҳахангьы иҟан, ҳаныхәыҷыз ашколгьы ҳанҭазгьы иҟан. Уи ачымазара ишцоз абри ҳара ҳхани уажәы ишцои зынӡа еиԥшӡам. Изеиԥшым усҟан иара ачымазара аҿкқәа ҳазшьҭоу, убри иара раԥхьа инцәырҵо, абри скарлатина ҳазҿу раԥхьа инцәырҵуа ачымазара, уи хазы ицот иара, иаҳа аҽырцәгьаны ицот, уи ахәдахь роуп иара, ахәдалоуп изалаго. Аскарлатина иазҷыда ҟазшьоуп ашоура ҳаракы, уи 40 градус рҟынӡа ихалар алшоит, ахәда ахьаа ӷәӷәа ацуп. Аҿкы чымазара иаразнак ицәырҵӡом, ҩба-хәба мшы рнаҩс ахы унардыруеит, ахала ахәышәтәра мап ацәктәуп, лассы аҳақьымцәа ирыдҵаалатәуп, избанзар, ачымазара ауаҩы игәабзиара ӷәӷәала ианыԥшыр алшоит, ауадаҩрақәа ахылҿиаауеит. Нас ишәоит анацәа, ииашоуп, ахәыҷқәа, нас абри аҳауагьы ҽаԥсахит, иаҳбоит аҳауа ҽаԥсахыз, аҳауа ҽаԥсахоит, мчыбжьык ԥхароуп, даҽа мчыбжьык хьшәашәарахоит, убри зегьы, ари ачымазарақәа рызегьы ицо иара ахьшәашәара ианалаго, убриантә ицо иалагоит, убриантә ахы шьҭнахуа. Аскарлатина зыхьуа ауаа роуп, аҩнытә ԥстәқәа ачымазара иахыҵхырҭаны изыҟалом, уи ииасуеит аимҳәараан, аимсараан, напыла амаҭәарқәеи ахәмаргақәеи уанаркьыслак. Инга Ҷанԥҳа лажәақәа рыла аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит, макьаназы жәҩык роуп иалкаау. Араион асанитартә ҳақьым хада инаҵшьны иазгәалҭеит афатә-ажәтә еснагь иҷыдоу ацклаԥшра шаҭаху. Скарлатина ҳа ҳазҿу иҟамижьҭеи ҩысқәа-хысқәа ҵот. Ҵыԥх иҳаман коклюш, сынтәа иҟаӡам иара. Акорь ҳа ҳазҿу уи 2005 шықәса рзы иҳаман, усҟан ас иара икшеит хәыҷык иӷәӷәаны, зыԥсҭазаара зыԥсахызгьы ҟалеит ахәыҷқәа, зыхҟьоу зегьы. Ахәыҷқәа иахьа есымша исҳәоит иара, егьысҳәалоит, убри ахәыҷқәа ирфо иахьа. Аиммунитет ҳа ҳазҿу иахьа ирфои? Ҳарҭ аԥсуаа рҿы ҳҭагылазаашьа убас иҟоуп, ҳара ҳаиԥш ицқьаны ачыс, аԥсуа чыс зфо, еиӷьыз ачыс ыҟаӡам аԥсуа чыс. Ҳарҭ убри ахь ҳаиасроуп. Ахыхьчарас мҩас иҟоу астандарттә профилактикатә уснагӡатәқәа рықәныҟәара ауп, урҭ хымԥадатәиуп аҿкы чымазара аҽацәыхьчаразы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.